इना मनक के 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 थक गई। जो काम मनक होन के करनो चाहिए नी, वो म्हारे करनो पड़ रियो। आज तो है नी पूरी खोद के मानूं। ओ देवी, थारे थोड़ी अकल है कि नी है? या मेर फाड़ री तो कई माथा कटवाएगी कई मनक ना में? तमारा हाथ जोड़ूं, तमसे नी बने नी तो तम घरे बैठो, म्हारे तो करने दो। देखे नी, यहाँ तक भरातो भरातो पूरा खेती हटा लियो। ए, तम नी करो तो म्हारे तो करने दो, म्हारो क्यों गर्मी में दिमाग खा रिया? अरे, म्हाके भगवान ने बहुत दियो है, म्हाके नी चाहिए दूसरा की। दांत खुरचना से पेट नी भराए, या बात ध्यान रख लेजे। और जो तू दांत खुरची री है। ए, दांत खुरचना से पेट तो कई, ओको तो सब भरा रियो। देखो, तम वहां से मेर थी जे यहाँ तक आ गयो। तम जाओ, म्हारो दिमाग खराब मत करो। अरे देवी जी, पर थाके मालूम है नी, वो मांग्यो आई जाएगो, तो वो फालतू यहाँ की जगह ने गाल भेल करेगो। और थाके मालूम म्हार से सुनाए है नी, फिर मैं देवा लेवा कर दूं, फिर देन लेन हुई जाएगी। अरे तो तम देवा लेवा करो नी, मैं जब तक खोदूं, डरो क्या? अरे डरने वाली बात नी, फिर जेल थाना कौन करेगो? थारा काका जी? जित्तो धान पैदा नी होएगो, उससे ज्यादा जेल थाना में भर दांगा अपन। कई नी होए, तम घबराओ मती, मैं है नी। ए भगवान, कई करूँ इनी औरत, तू चल। ए, देखो मत करो, मैं म्हारे खोद लेन दो म्हारा हिस्सा को। हाँ, खोद दिया कर तू। वाह दादा वाह, तम यहाँ के खड़ा होके देख रहे हो और भाभी ने मेर के तोड़ रही है। कई भाभी ने मेर के तोड़ के इनका मायका लेके जाएगी कई? तम थोड़ा बहुत इनके समझाओ नी। अरे भैया यार, हूँ इके बहुत देर से समझे रियो हूँ, मैंने कियो मेर मत तोड़ यार, फालतू की लड़ाई हुई जाएगी। ए समझी जा देवी, समझी जा। अरे, ये तो मेर पड़ोसी है, कई को गांव को भी आ जाए नी तो माथो फाड़ दूंगा इना पावड़ा से। हाँ, डरो तो तम डरो, मैं नी डरूंगा। कई कर लेगो ये म्हारो? जाओ यहाँ से। अरे, पर तके समझ में नी आई री यार। और भाई रे, म्हारी बात सुन, वा मेर फाड़ी री नी, तने भी तो मेर फाड़ी फाड़ी ने नित्य अंदर कर ली, हैं? हाँ? अरे, भी तो लाज ही नी आई। थके भी तो समझनो चाहिए, हैं? कि भैया की मेर फाड़ रहे हैं। देख, जैसा करोगा, ऐसा भरोगा। हाँ, पर तू रहने दे, तू मत कर। अरे वाह भैया वाह, यो तमारा समझाने को तरीको तो एक नंबर है। एक तरफ तम भाभी के मना कर रिया है कि मेर मत तोड़े तू, और एक तरफ तम उनके झुका रहे हैं, मतलब तम दोई की मिली भगत है। रुको, तमारे दिखाऊं मैं अभी। क्यों रे, कई दिखाएगो तू, हैं? ए, खड़पटा, कई दिखाएगो तू? हैं? चल दिखा, देखो अपने दिखाएगो, बता तू कई बता, कई बताएगो, हैं? दादागिरी मत बता, मैं तो समझा रहे हो तुम्हारी घरवाली के, और तुम म्हार पे उल्टा आ गया हो, हैं? कई दिखम्मा, हाँ तो भाई ठीक है, जब तम लड़ाई पे उतरे आए हैं तो ठीक है। म्हारा भी दो छोरा अभी बुलाऊं, रुको उनके मैं लठ लेके। हाँ, हाँ, थारा छोरा होन नी, दोई के बुला ले। नी इना पावड़ा से, एक एक पावड़ा से औंधा कर दिया नी मैंने थारा छोरा के ने थारे, तो म्हारो नाम भी सरिता नी, क्यों सही कह रही नी? हाँ ना, म्हारा छोरा बाहर पड़े को मतलब तम डरई लोगा, हैं? म्हारा छोरा ना के बुले लावे, तमारे यूं निपटे जगह रे। जा, हैं, बुला के ला, तमारी ऐसी, जा। की तैसी तमारी, तो हमारे कई हड़काम ली जा कई। अच्छा, या बात है, तम मनक कम होते, यहीं रुक जाओ, आज सबका माथा फूटेगा। गयो, चलो हटो, खोदने दो। अरे तू देवी जी, एक काम कर, वो वहीं गयो नी, जब तक अपन निकली चला, नी तो का छोरा ना के ले आयो तो खूब पजाएगा। हे भगवान, तमारा जैसा आदमी नी देख्या था मैंने फटोरा। चलो हटो, खोदने दो म्हारे। काय को डर लगे, मैं है नी। तम बैठ जो यहाँ की जगह, देख जो ने, मैं पावड़ा से माथा फाड़ूंगा, माथा खट, खट, खट। चलो हटो। पर वे तीन जना ना, अपन दोई कसे कई करांगा? अरे तमने म्हारे देखी नी है, मोजीलाल पटेल की छोरी है। असा कई खिलता दिया मैंने म्हारा पियर में, लो हटो। अच्छा। हाँ। अरे भगवान। भरोसा है नी म्हारे पे? हाँ, ठीक है, देखूं हूँ। अरे छोरा होन, तम दोई बैठे बैठे मोबाइल के चला रहे, वही दोई डोकरे डोकरे अपनी सारी मेर तोड़ देगा। चलो उनके मारेंगे अपन आज। चलो, चलो, चलो। देख लो छोरा होन, वही दोई डोकरे डोकरे अभी मेर तोड़ रहे, अभी बंद नी हो रहे। आज इनके इतना मारो, इनका हाथ पग तोड़, चलो माथा फाड़ दो इनका। पकड़ लो इनके, मारो इनके। ओ बाप रे, मार नाखे रे, ओ मार नाखे रे, ओ मार नाखे रे। हे भगवान, आज तो म्हारा डोकरा के कने कित्तो मारेगा, कई मार नी दे जान से। हे कई करूं? एक काम करूं, मैं तो भाग जाऊं, नी तो म्हारे मारेगा ही। हाँ, भागी जाऊं। ओ बाप। छोरे, बता, मेर फाड़ो नी फाड़ो? नी, नी फाड़ूं भैया, नी फाड़ूं। आज के बाद नी फाड़ूं। म्हारी मेर भी तम फाड़ लो जो बोलो। आज के बाद दिखने मत जाए मेर पे। चलो रे। हे भगवान, इनी बेरोना का चक्कर में कदी नी पड़ूं। कदी नी पड़नो, इनी बेरोना का चक्कर में बहुत मार खाओ, इधर खुद भागी गई। म्हारी कमर तोड़ दी भगवान। इनी बेरोना का चक्कर में कदी लड़ाई कर दो नी, मनक मराई दे, अन ये चुपचाप बची ने निकली जा रे भगवान। अब मैं कायो डेस्क मसनी पड़ेगी रे भगवान, अब कई मालूम उठाएगो कि नी उठाएगो, म्हारी पगड़ी भी पटकी दी। अरे रे रे रे, अरे रे रे, भगवान, म्हारो कुल्लो नमई दियो कई। अरे रे रे। भगवान, आखो नमई दियो मके तो इने।